Danpek Salnăk bung 21. Mi thattu năn thei lâo tika. Bôipa năn Pathian in luah ding i, alâo pek ding mi ram sunga, mi pakhat khat ram laka, an that i, athattu năn thei lâo asia chun, năn hâutu le, năn thuthentu pôl chu chuih mi ruak umnaka, an feh pei i, akeng kap i um mi, khua pôl, ziang zat ahla ti kha, an tah vi vâo pei. Chun ruak umna i sin anai bik khua i, khua sung upa pôl in, hna an tuan tar dah hrih lâo mi, cho kon angong i khih dah hrih lâo mi, cho nô te pakhat, an hril pei. An hroi pei i, akang dah lâo mi, tiva a, an vung feh pi pei i, tiva kap, lei leh dah lâo mi le, rol chin dah lâo năk hmuna, angong in, an bil that pei. Chule Levi hrin pui thiam pôl an ra ding. Ziang a ti le tok ok thu a sise, lukoi hnachat thu a sise, anma chu thuthentu ding an si. Bôipa năn Pathian in, ama i hnatuan ding a le, ama i hmin in, thluasuanăk petu ding a, a hril mi an si. Chule mi ruak umna i sin, anai bik khua i, khua sung upa pôl in, an thah mi cho para chun, an kut an khol pei i, hi mi pa thattu chu kan ni kan si lâo, athattu zâo asi ti, thutheitu khal kan si lâo, chu ruanga, mo Bôipa, Ijip ram i sin, na run suak mi Israel na minung pôl chu, ngaithem hai o, mo nei lâo i, thisen chu kan para, thlen ter hram hla ola, in ngaithem hram o an ti pei. Chuti in Bôipa i mai ka a, thil dik năn tuanăk thong in, mo nei lâo pa i, thisen suak rung i, mo phurna i sin, an luat ding. Ral kei mi nonau. Bôipa năn Pathian in, năn ral pôl i tlona, neh năk alâo pek tika, năn kei mi tampi an um ding, năn ma laka, pakhat khat in, năn kei mi laka, nonau mel tha pakhat a hmu i, thit adu asia chun, a ina, tlun pi se, chuih nonau chun, asam met in, atin tan se, ahni pon tla, thleng thlu se, chule ral dona i, athi mi anu le apa ngai in thla khat pumpi sung, mipa ina chun a um pei. Chuih hnu longa athi ding i, anupi asi ding, ani khal apasal asi ding. Neh hnu a, anupi ding i adu non lâo asia chun, daiten afeh ter pei. Athang aset ter zâo runga, sal vek in, ati set lâo pei i, azor fon lâo pei. Fapatir i râo. Thuthim naka, mipa pakhat in nupi pahni anei i, an pahni in fapa an ring veve. Asina in adu deu lâo mi, anupi i rin mi fapa chu upa deu asi. Chuti asia chun, afa le hne ni râo, athen hai tika, du hlei mi nei hla se. Fapa upa bik i, chau ding râo kha, fapatir asi lâo mi, anupi du deu i, fa hne na pe hla se. Adu deu mi anupi i fa, asi lâo hmana, afapatir chu, midang i chau mi let hni in, arâo thil sung in apek pei. Ziang a ti le, achi thla mai simbik fapa asi ranga, fapatir chau vâo chu ama i ta asi. Thungai lâo fapa. Mi pakhat in fapa anei i, chuih afapa chu, asim, ahrem re râo na in, anu le apa i thu angai lâo i, ziang ti hmanin, an ti thei non lâo. Chuti asia chun anu le apa in, khua sung upa hne na, an rak hroi pei i, thuthen năk hmun, kot ka kenga athu chu an rel pei. Anu le apa in, khua sung upa hne na, hi kan fapa chu mi luhlul, sim thei lâo minung asi i, kan thu angai hrim hrim lâo. Zu ari ring ring i, kan nei mi hmuah hmuah, a ei ek thlu zâo, an ti pei. Chule khua sung mi pôl in, chupa chu lungtau in, an deng that pei i, chubang tuk thil thalâo chu, arei ding. Israel mi pôl in, an thei thei ding i, an ral ring ding. Dan dang dang. Ama i sual runga, mi pakhat chu, an that i aruak chu, thing pari an thlai asia chun, chutoka zan tiang um tar ding asi lâo, achuih suna, năn phum ding, ziang a ti le, thing pari ruak thlai chu, Pathian set cham tuar asi. Bôipa năn Pathian i alâo pek ding mi ram, năn bor hlô tar lâo năk ding a, ruak chu năn phum pei.